Tua le, Bible study ki pan to, sung ni sa zau zau maw. Thungetna khat kong nei masa tu. Maw Topa ka Pathian, tu nipi kaal khat sung ah Topa nangma nong ompui a, Topa o sen na vo na taw tom te pan, Topa nangma nong ompui zawkna nong pia. Tu Nipini thiangtho ni sung zong in na, Topa hi mun nangma biakbuk sung ah, Topa nangma tung ah lungdam ko tu hi zong in, Topa kote nangma sung ah ki ap natu hi zong in kicing ngawl in na, Topa awng sia nong ka du ka dei theampo Topa nangma sung ah ap tu ki pa laitak, Topa nangma mai ah, Topa nong piakna te, kote lungdam kong ko masa. Tu zong in na kammal tungtawn in kei Topa awng sia nong kikuppui tu te theampo sung ah, Topa nangma nong ompui natu le Topa tuni hi mun nong kikhawm te theampo khat si mi pua, van ni te theampo le, Topa awng, pumpi ci le sa i thuak thuak tuam te theampo zong Topa nangma nong zawpui tu ci. Hun theampo le tuni biakpiakna te zong nang deina, sanna tu in na khut sung ah ap in, ka Topa Jesus min suang tu kong ngen hi, Topa awng. Amen. Tuni sia Lai Thiangtho sinna sung ah, Topa Pathian inn ci sia biakinn thu kong son nuam. Biakinn. Biakinn ci ciang tu laitak in i sia sia, ei Sizang te, pi pu te biakinn ci, biakinn, a inn vek na ki mon. Thu sia koi zong ka pai ziam ci sia sia, Lai Thiangtho lui sung pan kipan na ziam sung tui. Tua sung ah, a masabel a, hi Egypt ngam sung ah sal tang ahi Judah minam te a ki suakzo ciang in a, Moses tungtawn in a, tua biakbuk ci in a, tero ci sia ni. Tua sia ma peak in a om zong tua sia tero ci sia. Topa i ompui na, ki lakna. Tua sia ma peak a, Piancil a lian 28 a no 17 sung ah, masapenbel biakinn ci sia ci le sung ah, Bethel ci, Beth ci ciang a, Israel mite kam ah inn hi na. El ci ciang a, Pathian, Pathian inn ci. Koi sung mu ziam ci le lai ka ci, 28, 17 sung ah Jacob, Jacob sia Abraham i ta, Isaac i ta, maw, Esau le Jacob hi na, Jacob in a, a u pa tung pan a, ngamh lua teng theam le zan in a, nga zo ciang, Jacob sia ama, khita sung ah om tan hi. Khita sung ah om tan ciang a, ni khat khual haw in a, a pai ci le, duisung ah ama lum in a, mu. A mut ciang a, a mang sung ah Topa lak hi, ci. Topa lak hi, ci na sung ah, keale ki tung to in a, tua sung ah vantung ra lang te, tua sung ah tuak ka to om ci a mu. Ciang tua zo tua malam nak sap peuma ci in a, tua sung ah a khanglo ciang in a, tua mun sia sia Pathian i omna mun ci in a, inn mun hi. Hi sia sia Pathian kongkha hi, ci. Gate of heaven ci, Zang Kok Siang pawlpi te in Lai Thiangtho tua sia ki la. Tua gate of heaven, vantung ka to na kongkha hi ngawl ziam ci na mun sia sia, suangtum la in a, suang tua in to suang ciamte tua sia, biakinn ci, Pathian i omna mun hi, ci a ama in ciamte. Tua sia pan a pai sia sia, Bethel ci a, inn, biakinn, Pathian biakinn sia sia a min ki piangsak hi. Tua in sia sung ah, Jacob in a, tua biakinn sia a suakte natu sung ah, a mai pai dan sia, a thu pai dan i ngaisun masa tu. Banghang ziam ci le, Jacob sia a suapui pa theam a, an me kuang khat taw a pa i ngamh lua teng theampo ama in a sut. Tua sia bang ki pan sut ahi ziam, ama in a nga ahi ziam, khita sung tan, khita sung tan dan a, a u pa i vawtsia tu lau a, ama in a tai. Tai kawikawi, tai kawikawi, tai kawikawi in a, duisung ah thet na pan ama in a, tua inn lai ka ci na mun, a mut na pan a, Topa i keale tun na mun, Pathian i gate hi, Pathian i omna mun hi, inn mun hi, a ci na mun sia theng. Tuni, tua sia thu sia, biakinn i kipatna hi bangma, ei zong i biakinn sia bang hi ziam ci ngaisut sia, mi maw hi na. Jacob in a u Esau theam in zan, a pa theam in zan, a nu theam in zan, a nu taw ki kum a, ama i kilawm ngawl pi a la, a ngamh lua sia hang kom khita sung. Ei zong tuni i pai natu mun, i om natu mun, tua khita sung sia i om tawntung tu. Pathian mai ah i kicing ngawl hi in sia sia, tua, tua sia pan a, i beal tu mun sia sia Pathian biakinn hi. Tuni biakinn i ci pai ciang in a bang bang pai hi ziam? Biakinn sia sia, eima social ci a, lawm mu i ki mu natu bo pai hi ziam maw? Tu bo le, zia mun sia sia ke, Pathian mai ah kicing ngawl a, Pathian ama omna mun ah ke, vantung pan taw pai, keale hong tun suk na mun biakinn ah pai ka hi ziam ci sia ngaisun tu, a thupibel hi, tua sia biakinn i kipatna hi. I ka lu be sia, biakinn sia a khawm, i khua sang ko ma, eima khua te ki ni. I ta ne, i khua te i kikhopna hi ziam? I kimukhopna hi ziam? Tu te Zangkung sung, Kuala Lumpur khong sung, en leang, inn sang ah pai te hi zong, ngam dang ah cia te hi zong, zia dang mun te tawm ah ki mu teng a lawm mu hi a, kimuna lu ne sang. Tuni biakinn i koi na dan sia tua sia. In the society ci a, eima a tai vai sia, eima i mi pawlkhat i kikaikhopna hi ziam. Hi na, biakinn ci ciang, a nai a khuala zong hi tua. Biakinn i pai sung, koi sung biakinn kia i pai tua, a kua biakinn kia pai zong, i pai na sia sia, tuni tua biakinn i pai na thu sia sia, mimaw i hi na pan na, Topa na hong kaikhawm kia. Tua mimaw hi na sia hong telsak na mun hi a. Tua mimaw na pan na, Topa na kilawm ngawl pipi ma na hong sang na mun. Vantung, tawntung nuntakna mun i kato na tu kongkha, tua sia sung ah pai hi ci sia sia, biakinn dinmun hi, eima i pai ciang zong, i dinmun sia, te sia hi ci sia i tel zong, Jakob i a ma biakinn ci na, tua biakinn sia sia vantung kongkha hi, ci bangma na tuni vantung kongkha pai hi ngei. Hi na tua vantung kongkha sia sia, eima kato na tu. Bang hang eima kato tu ziam, vantung kongkha pan kato tu. Eima kato hi zong, Pathian na hong tuaksuk hong la ngai. Hi na, hi sia tel mama tu. Kongkha, eima le eima ki kato thei ma. Tua sia sung ah Topa na hong pai suk. Tua kongkha pan hi na hong la to hi. Hi na, kato le hong la ci sia thupi mama ngaisun. Hi biakinn sia sia tuni na, tua i kato na tu mun, i hong ki la to na tu mun hi ci sia phawk tu sia thupi bel a. Mihing te na, amate hang taw na, hang taw, i mihing te na, eima hanciam na taw, eima tha zo na taw, eima hi zo na taw, eima up zo na, sep zo na, piakkhiat zo na, i hun piak ngaisun na pia, ciang na, i bang a lu mu hi ngawl a ngaisun, kei na hanciam, kei i piak ni sia taw a tung ki kato thei ngawl. Te sia sia Jakob na zong sung ah Bethel, Pathian inn hi ci, Pathian hong tuaksuk na tua sung ah Topa na hong sa. Lai Thiangtho luikhun sung ah tua Bethel bangma Lai Thiangtho thak sung ah, tua hi biakinn sia sia tuni i ngaisun tu, Topa hong tuaksuk na mun hi a, Jesus Topa hong tuaksuk a, nang le kei tu na hong ci a, i thaa sia sia tawntung nuntakna sung ah paipui tu na, hong kato na mun, hong la suk na mun, hong kato pui na mun hi ci sia sia, Jakob i mang mu na pan na ki ciamte sia, biakinn dinmun hi ci sia. Ei te zong tua dinmun sung ah biakinn pai sia phawk tu. Ciang na, a ni na, Jakob, lian 31 no 13 na sung ah, Bethel ci, biakinn ci sia sia, a ni na min kivaw le, tua sung bang ci ziam ci le, Pathian hong kilang na mun ci. Biakinn sia Pathian hong kilang na mun. Khatveivei, Pathian sia mun theampo om hi ci zong, inn pan thu ngen lel le tuni biakinn pai kul bo ve, ki ci ba ziam. Te sia sia phatak i ngaisun tu hi. Hi lale, thunget na la mun theampo ki ngen thei. Hun theampo zong ki ngen thei. Pathian mai ah mit si vatiak la ngen dong kul bo. Kul na, ngen tiak la kul bo na, ki ngen thei. Pathian ei kung ah hong om. A hihang, tua sung ah, Lai Thiangtho sung ah bang hang Pathian inn ci na biakinn ci ki tuam ma ki ciamte ziam ci le, Pathian hong kilang na mun ci na i ngaisun kul, i tuat kul. Hi na, Bethel a kici Pathian inn sia sia, Topa Pathian hong kilang na mun hi ci. Piancil 30 na, 13 na sung ah, a ni na ki mu hi. A masa sia vantung kato na tu mun, hong la na tu mun hi a, a ni na sia Pathian hong kilang suk na mun hi a. Ciang na thum na, Hosea, lian 12 no 4 na sung ah, Bethel a kici sia Pathian hong pai na mun hi ci. Nam thum a mu hi. Hi na, vantung kato na tu mun a, Pathian hong la na tu mun, a ni na, Pathian ni na hong kilang na mun, ama hong kilang na mun. Ama tatak ma hong pai na mun, a thum na sia sia, ama hong pai na mun hi ci. Hong pai ci ciang, ei kung hong pai Pathian sia sia. Lai Thiangtho lui sung ah hong pai ci sia Pathian tak ma na ama kilang. A hun ciang na hong pai tak pi zong tua pai suk. Hi na, tua pai suk na, Jerusalem biakinn sung ah hong kilang hi tuat ngawl. Biakinn ci sia a mun hi ngawl a. Hi na, ama taw kisik na mun sia, ama hong pai na sia koi sung ziam. Hi na, ei tu laitak na, Lai Thiangtho thak sung ah mun sia na, lai biakinn sia sia a mun hi na tuam ki koi a. Tua bangma na tuni biakinn i pai na sia sia, Topa dong hong pai hi ta, Topa hong kilang na tu hi ta, tua pan hi na Topa na hong la to tu hi ta, ci na te sia sia, a mun sia sia i ciamte a te sia, a mun sia ki thupi sak, a mun te sia vang ki nei sak. Te sia sia tuni i biakinn hi. Hi na khatvei, no, inn pam khawng biakinn te nai zaw ci na, a mun hi na ki pai, a mun hang na ki pai hi ngawl ci sia phawk na tu. Topa hang na ki pai hi. Ciang na, tua sung ah a ki son thu te sia sia, tuni leitung thu ki son hi ngawl a, tawntung nuntakna tu thaa thu ki son na mun hi ci sia. A hihang, ko sia te ko te ka ngaisun thu bel khat sia, pulpit tung pan ki son sia sia, thina le nuntakna thu ki son ziam maw, tua bale leitung thu ci na thu ki son ziam. Leitung thu tawmvei thu, yayi ci. Yayi ci sia, a yayi po ci sia, te sia sia tawmvei thu le. Lai laibu sung khawng na, i khang sang pan na mi ci khawng mun no ton tu. I khan i ta ci thu lel ta na te, yayi, leitung thu ki son na tu mun hi ngawl a. Topa, tawntung nuntakna, kei le kato na, ama hong la to na, ama hong pai na, ama hong ompui na, hong ho na mun ci sia na i pai, hi thu sia thupi bel, thu sia tuni ei i thin sung ah ciam. Topa Jesus sia hong pai takpi zo a. Ciang ni khat ciang ei pan ama in hong la to tu hi. Tuni Topa taw i kisik na mun tu sia sia. Tuni in a limci le, a zatak huai le, a namtui in i zak tawntung tu sia thupi. Biakinn pai sia sia, a pai tathong ki hi ngawl hi ci sia. Pawlkhat te in ci bang in, a naina po ci khawng nong ki ngaisun te, pawlpi tatuam khawng nong sung ah ci a hi ziam. I cin tatak pai po leang koisung, koisung. Nai ka le, khuala ka le, a koi pawlpi hi ka le pai tu sia. I cin sia, Topa in hong ni nge. I cin thupi bang a ngaisun in pai hi ziam tuni. Hin tai khawng ci bangma in, zia khawng zong hi zong, zong dang khawng, khawng sang hi ngawl, khawng sang khawng bang, a thupi dan sia pawlkhat sia, biakinn theng zong nawn, theng zong ngawl tan ka ci na hi ci leang khawng zong ki ngaisun nawn. Tang khawng te zong biakinn theng hi le dam te ci om na sia, Topa te kimu te ki ci na, te sia cin sung ah nei ko. Biakinn ke na zong biakinn ma, biakinn ba te lian ke mama in ka pia nuam ci. Zia sung ah kong son ngei khat, kong sa, sa ci zia den zong sia khat vei lai. Sunday school pai tu in kong sang a tot tu le. Ama ci na peuma ka zam na, tuni biakinn ah nong piang sak tu, ka cina lom pe zong ngawl, ka cidam na tu zong hi, Pathian kung ah ci na thu i tang a hong om. Biakinn sung pi kem tu nong pi lui lom hi. Hi in tuni zong nong ka pok lai hi ama, hoi mama in. Tu ka cidam pai zo hi ci leang. Hi in biakinn sia a thupi sakna sia maw. Hi in hat pat pang sia biakinn sia ki thupi sak nawn ngawl. A mun tatuam ah, a utna po zong ma. Topa omna sia mun theampo hi le la sam ci sia ni tuat sia pan in tuni a thupi zaw kan lai. Tuni in biakinn pai sia sia biakinn sa mama Pathian, Topa ma in a mai in su ma pai ngawl kiam ci sia tuat ve. Ciang in tua biakinn taw kisai, inn taw kisai in Bethel a ci bangma. Bethel, Beth ci ciang a inn hi, El ciang Pathian. Hi in Bethlehem a ci leleau ciang a, bang ziam ci le, inn taw kisai sia laimal, Judah mite in kammal zang na ciang. Topa Jesus suakna Bethlehem a ci sia sia, Lehem a ci ciang bread, bread ci ciang nuntakna. Hi in nuntakna, paungmun inn ci nuntakna, an inn suak ve. Hi in tasia bang a ci nopna ziam ci le ciang a, tua inn sia sia paungmun, anluum inn a ci na sia. Anluum sia sia mihing te nuntakna, cilesa nuntakna, tasia cilesa nuntakna inn a hi bangma, Topa Jesus tua sung ah hong suak. Cilesa nuntakna pan a inn nuntakna ci, tawntung nuntakna tu mun ci a kitepte na. A khua min sia sia a lui tong ki ko hong. Topa Jesus sia Bethlehem, Jerusalem ah hong suak ngawl. Koi sung a Hebron ci khawng, Bethsaida ci khawng, Jericho ci khua suak ngawl. Bethlehem a ci na khua ki kia suak. A suak sia tua sia. Bethlehem i dik pe sia sia anluum, leitung kham na mun maw. An leitung nuntakna, an taw nuntakna mun inn ah hong suak. Tua zia sia bang a lak nopna ziam ci le, leitung nuntakna i sia sia a bei ciang tua nuntakna takpi ma, Jesus sia tawntung nuntakna tua sung hong to suak. Ama i sang hu in, tawntung nuntakna sung ah pai tu inn omna mun hi ci na. Ciang in Bethany ci leleau. Bethany ci Lai Thiangtho sung i mu sa inn a hi na. Bethany ci leleau te, Beth sia sia inn hi, thani a ci ciang sia sia thei a min ngawl lai, ci le unripe figs ci na. Hi in Topa Jesus sia unripe, tua unripe ci ciang a, theikung a min ngawl lai na inn ci lui lam. Hi in a di pe om Lai Thiangtho sung ah. Tua hi sung ah, unripe ci ciang a, a min ngawl lai, a ung, thei ung na inn ci lui lam. Ung ci ciang a min tu kisam. Tasia ciang in Topa Jesus in leu te Lai Thiangtho sung ah in leu te, khan zong sung bo te Galilee pan in pai in, Bethany a pai, Bethany sia Jerusalem taw kinai. Pai tawntung hi, pai tawntung ci ciang tua Bethany khua ah om, tua inn ah om mihing te sia sia min ngawl lai, a om mi hi ci. Tuni i kampau sung ah hum le thu sam ciang a, ankung te min ngawl lai a ci maw, a min zo, ama min ngawl lai om, tang wong te la wun a ci a min sa ci sia, a thaa, i thaa sia sia Pathian, Topa Jesus a sang thei tu a min ngawl lai. Thu i zak min ngawl lai. Lai Thiangtho i sia sung ah i zakna cing ngawl lai, i kom min ngawl lai a, kilo thei ngawl. A man nei ki ngawl lai. Tasia hu in tua Bethany ci sia Topa Jesus in ama hun lai in na pai va ki, na son to, na son to. Hi in tua ei zong tuni ngupna i nga bale a, Jesus i sang bale a, i min bale a. A min sa, Topa kung ah sawt, tua sia a om hi lai. Bethany sung ah om lai hi ziam? Bethany an min ngawl lai, thei kung min ngawl na, a omna mun ah na om lai hi ziam ci sia, tua sung ah Bethany na hong lak nuam, in Bethel kisai ciang in ni tai son, tua ciang na Bethel sia, house of God sia, Pathian inn hi na. Tua sia in tai sa, kipan, tu ni ciang dong, biakna, tepte si. Tu nung tawm lai in, tsunami hun lai tui sung ah, tui nuai ah ma zinling ki ta na te, tui ki lok a tung te, ki lok sia na, mi ta sawm thum bang ki lok sia na tua, India, tua ni na tua, Australia, Indonesia ma. Tua sung ah khua khat om a, Indonesia ngam sia sia Muslim vawtsia cip hi. Tapidaw te lung vawt te ngawl. Sen te bang sia haksa cip ta. Biakinn bawl haksa cip ngawl hi. In a lungdam vawt nai hi me, tul ni le, kum 10 kan vawt tua tsunami om sia lai. Tua sia hun lai ah Tapidaw te Christmas nei uh. In Christmas sia khua ah vawt tu haksa hi tua. Tua na vawt le Indonesia tua Muslim te na, kong sucip tu, kong vawtsia tu, ci. Tua sia khua ma ne teng sia sa kono ka in mualdawn kato. Mualdawn kato sia, tua a khua sia nusia mualdawn ka le, tua sia le tsunami hong theng. Amate a khua bup khat dong ci mo lal suak ta ci. Tua na hong tuak suk kik. Hong tuak suk kik ciang na tem po lal siat hi ka le. A biakinn ah om, a biakinn ah sut bang ah koi, a kuam tua sia wei sung ah Lai Thiangtho bu khat a koi sia, tua sia le a inn kuam a thupi bel sia sia bang ma tat ngawl hi ci sia. Tua ciang amate tha ma sia sia hi na. In Lai Thiangtho sia zong lal zong lal ngawl, kawt zong kawt bek ngawl hi ci. In tua a lamdang mama in, Topa na a kam ma la hi sia a thupina hong lak hi. Vawtsiatna thuak ngawl a, tua sia. Tua a vawtsia nuam Muslim te, tua khua sung om ta bo ci sia. Amate teng Tapidaw teng tua sia a za kik ciang na, a biakinn mun sia ah om a Lai Thiangtho sia mu kik hi ci. In a hit, pau ciang te ke a phi pia di na. In tua ciang tua sung ah Tapidaw te na tha nga seseam, to mi te um seseam in, Topa na ama biakinn mun, a mun tu in hong tepte sak sa na, Bethel ta hi ngawl ziam ci na, tua sung ah biakinn ma sa kik in, tu ciang hi le vawtsia thei Muslim te om nawn ngawl ahikom amate na nuam ta in, tua sung ah Topa Bethel hi ci, sia zong sia tu laitak, tu nai thu piang te. Ciang in lai in dok kisai in Bethsaida ci. Bethsaida sia sia bang ci nop ziam ci le, hesuakna inn ci. Bethsaida pool ci khawng om na te. Hesuakna ci ciang ah, cidamna tu mun ciang, a cidam ngawl teng ki damsakna mun cina. Tua sia sia koi sung om ziam ci le, Jerusalem khua sung ma tua Bethsaida sia sia, tuu kongkha hui ci, tuu kongkha ci ciang, Jerusalem sia sia kongkha liat taw ki um. Kongkha liat sung pan in, tuu kongkha maw, kongkha khat teng khat om a, tua healing pool ci a, tua Bethsaida pool sia sia, tuu kongkha ci na sia hui ah om. Tua sia sia a bang ci in hesuakna inn ci na ciam te tua sung om sia. In tua sung ah bang hi ziam ci le, tua tui kuk sung ah tui hong lin sim thaciang na, tui hong lin sa, a lin lai ah a tum masa sia dam lian, ci sia sia zak sa, tu nung kong sawng sa mun sung ah ki son zo hi, tua sung ah kum 38 tawntung a na, kum 38 a na khat sung om a, Topa Zeisu va theng a, dam nuam ziam ci. Dam nuam, ka dam nop hang ke, tui sung ah ke tum sung om ngawl hi ci. Om ngawl ahikom, tui ki sa pan dam thei ngawl. Dam thei ngawl tu khat na ma ngak tek tawntung hi. Ciang Topa Zeisu na bang ci ci. Dam nuam ziam ci, dam nuam ci ciang na buan nawn zial in ci uh. In a damna tawntung na, Topa Zeisu tuak sung ma hesuakna damna Topa Zeisu na tua ah lak. In Lai Thiangtho study ci ciang na, i sim ciang na, bang a cina ma ziam ci thuk sia ngaisut tawntung. In kum 38 na, tua a dam thei tu, ama khia suk tu a mawk ta pi ngak, cin tun ci sia, cilesa tha han ciam na taw. Tua a dam nop mi piang ci, ama hi thei ngawl, hi thei ngawl pipi sia lak nopna, hi Lai Thiangtho i son nop, Topa Zeisu a lak. Damna sia keima hi cina, tua sung ah damsak zo. In lamdang mi theampo na, lamdang sa, tui sung ki pap kul nawn ngawl. Mi te muna le tui sung ki pap kul a, tua damna sung ah, damna lakna tui hi ka le. Topa Zeisu theng ciang na, dam nuam ni le ci ciang na dam zo. In tua sung ah, tua Bethsaida ci sia sia hesuakna inn hi a. Topa Zeisu, ama hong omna inn, ama hesuakna taw hong omna inn ci sia, tua ei te zong tu ni, i cilesa damna sia bek teng maw na thaa sung ah damna sia, Topa Zeisu na Kalvari mual tung ah thinglamte tung pan in ki vawtsiat hang in note na damna na nga zo hi a ci sia sia. Thaa cidamna bek hi ngawl na. Ci le sa damna zong hi ci sia tu ni tua sung ah, hesuakna inn pan na mu. Bang ziam ci le, Topa Jesus sia Kawlte na u tung ci, Mangte na holistic ci a. A buppi a, Mangkam na, a ki khe op mo la buppi damna. Ci le sa damna, tua ciang thaa damna. A thupi bel sia thaa damna hi a. Tua taw kizui na ci le sa damna ki nga na mun hi. Tua sung ah, Bethel taw kibang Bethsaida ci na, tua sung ah, hesuakna inn ci. Ciang na, ka bel inn taw kisai na son ka sia, bang ziam ci le, Bethsaida ci na. In tai na Bethsaida hi a, ci sia Bethsaida. Bethsaida sia, bang inn ziam ci ciang a, ngasa man te inn ci, ngasa tang, ngasa pai te inn, house of fishing ci. Ngasa man te inn hi na, tua fishing ci ciang a, Topa Jesus na, Lai Thiangtho sung ah, Lai Thiangtho sung et ciang, mihing man te sia, ngasa man te taw sonte. Te sia sonte nop hi ta na, a masa pi bel a sap te Jesus sia, a khang tawntung ngasa man sia. Hi na, ngasa man na taw nungta khat sia. Thaa mangthang man tu a, Topa na kaikhawm. Te sia a son nopna hi ci. Hi na, Lai Thiangtho sung a om, inn min te, khua min theampo sia, adikpe nei sia. Jerusalem bang sia, te sia taw kisai bua, Beth taw kisai bua, Jerusalem bang te Pathian taw kilemna mun, khua ci, ve maw, te sia, peace with God ci, Pathian taw kilemna mun. Min nei sia, Jesus zong ama min nei, Joshua zong min nei, Moses zong min nei, Abraham zong, Abraham bang te a min, Abraham pa ta, Abraham a lai lai tang na, bang ziam ci le, mihing tam tatak te pa ci na, ham ci ciang a, ta te ci na, a ziang ma ta khat zong nei ngawl a. Hi na, ei zong khatvei min sia sung ah, tu ni kong son nop Bethel ci min sia ki vaw bang. Ei zong min i vaw sia, adikpe, te sia bang zong hong pia. Hi na, khatvei na, ei mi Sizang sung ah, ciang mi bang tak pia, ci kong pia, U Thawng Cin Hau. Thawng, a za Cin Hau, sia ma hau hi ci. Hi na te, pawlkhat i min zui ki hau. Pawlkhat i min ki pua la hi ci. Tua bang om hi na, Lai Thiangtho lui sung min om po ma sia ma adikpe nei ciat veve, adikpe nei sa veve ki vaw bang ma. Tu zong tua sung ma, in tai Beth taw kisai, house taw kisai temple sia, adikpe nei. Hi na khat bel a, Bethsaida sia, ngasa tang tang, ngasa man te inn ci. Hi na, banghang ci sia inn, sia inn ci ciang, Galilee ngam om hi, tua Galilee ngam khuapi hi na. Galilee pan a, Topa Jesus sia, Galilee mi ki ci, Galilee mi pa ki ci. Galilee mi Jesus min taw ci thu ngen pawlkhat zong ki aw a la uh ve. Te bang ma Galilee te i khuapi hi a. Tua khuapi sia, Bethsaida a ci sia, ngasa man te, ngasa tang tha, ngasa pai te inn ci bang ma. Ama in tua mun pan a na hong sep sia, tua ngasa man bang ma, mihing tampi tatak te hong man natu. Mihing theampo i thaa a mat natu ci a, te sia ciamtena. Hi na, adikpe taw om lalian, Jesus hi na, tua sung ah hong suak, tua sung ah, ama Galilee ngam sung te na, na hong seam a, tua pan hi na, mihing te na, ngasa a mat bang ma, ama zong na, tua sung pan na thaa mangthang tampi tatak te hong man natu in, tua khua ci na ki ciamte, tua inn ci na ki ciamte. Hi na, hi sia tung ah, tu ni in, i ngaisut tu thupi bel sia biak inn i ci sia i ngaisut tu sia. I ci sia, a kimu thei in ki vawt sia le mihing te vawt hi. I biak inn sia. Koisung biak inn hi zong mihing te vawt. Ahihang, eima thinsung ah tu ni, biak inn sa pawlpi mi sua te sia tu ni, Jesus sang sa te pawlpi mi hi ve. Ci ziang pawlpi sung ah min ta sai thua ya, lai taw tui phum sia, te sia pawlpi mi ci a, kimu thei hi na, Pathian i pawlpi mi tatak i sua tu thupi na. Tua Pathian pawlpi mi i sua ni, i thinsung ah i omna sia, te sia biak inn hi. Tu ni, ei zong tu ni, a piangthak sa te temple. Ziang mun ah i pai sia, i thinsung koina sia. Tu ni ka paina hi biak inn sia, biak inn tatak hi. Pathian in, keima hong langsakna, keima hong telsakna, hong lang suk natu. Keima le hong do suk na mun hi ngawl hi. Tua bale, tua ciang na, Pathian in ziang sung ah hong kilang hi ngawl hi. Ci ziang sung ah kison thu te hang khawm na, ama i thu long i tel tu a, i za ve i el tu a, i khangto ve i el tu a. Ama thu i za na hong kilangna mun hi. Ciang na, ama hong paina mun hi ci. Hi na, tua sung ah, te sia zong a, Hosea sung ah ci bang ma na, ama hong paina mun hi ci a, i thinsung tatak sia, biak inn i pai tek te sia thupi bel. Hi na, khatvei vei mihing te na, a kimu thei teng bek ki muang, a kimu thei bang ta na khua ki muang. Yangon ah tua in a, Yangon ah padali na te sia pelong sung ah, a biak inn sung ka pai uh le, a palin tung mun khat sia ki pai thei ngawl. Pai thei ngawl. Hi sia vantung ka na hi ci dong hi. Hi in a, tua ahikom zong a lam te dang om, ahihang, tua te sia i ngaisut te sia. O khial ni hi, khial ngawl hi, pha hi, pha ngawl hi, hi ngawl a. A thupi te lo ku. Vantung ka na te sia koi sung ziam? Topa hong to na koi sung ziam ci a, thin sung sia, i thin sung. I koi ni ngei te pun thu te thupi zaw. Hi in a, tua sung ah, vantung ah a kan, a tung ngei na ngei le ta kong, om sia in vantung ah ka ma om, ka ka ngei a ci ma om, tua te kan ma om. A hi thei tu ma maw ci te pawl sia, a Lai Thiangtho tung pan in a, i Bible study i ci, Lai Thiangtho hil na, sin na, i ci sia, tua te a hi thei le hi thei ngawl khentel thei natu. Tua khentel na sia, Topa in a hong piak Thaa Thiangtho in a hong hil hi, ei sia a piak sia Thaa Thiangtho. Mihing theampo taw ki bang hi. Ko Lai Thiangtho sin sa te, Lai Thiangtho ong sa te, Lai Thiangtho master maw, bachelor maw, doctor maw ci khawng, tua sia ki sai mo, Pathian in a hong paupui ni sia, a kam mal ni sia za, a ngaisun na tatak taw in a, thin sung piak te tu, Topa in a hong hil, Topa Thaa Thiangtho hong hil sia thupi bel, a hi le, kha bek le. Khentel ngawl om le Topa hil na hi ci ngaisun ne theampo. O Thaa Thiangtho hil na hi ci in a i pai mang thei, song pi sa maw le. Tua te sia khentel thei natu tua te ni thi ne. Bible study ci ciang in tua te sia hi. Hi in a, kha le bek, Topa hil lang pha hi ci tu hun lai in a, world ne sia a masa bel te bang ziam ci le thupha sang na. Tua noptuam ci sia ma. Malaysia ah pai te tu sung ka zakzak kammal khat sia noptuam. A min tatak noptuam ma ci. Hi in a, tua noptuam sia bang ziam, leitung taw bek te, tua sia thupi bel masa pi bel. Hi in a, noptuam a thupi bel sia, vantung ah, tawntung a tua noptuam sia. Khatveivei, ei mi te sia Pathian thu le kisai, Pathian taw kalsuan khawm, Pathian lampi tot laitak, lamban ti ve ke tawntung. Pathian in a lamban om sak ngawl. Ai ya, Ama lam sia haksa zaw, haksa tu ya. Khat bek la, a nuam bel mun hong thet tu lam, lamban taw, nuam bel ah ki theng ngawl. Lamban le Pathian lam zik pi le, lamban, Pathian lam ah lamban om ngawl. Lamban tot na tu ni in a, tampi tak om, noptuam ci khawng ma, thupha sang na ci khawng ma, tabang hi lang, salan te, tabang tan vei si in a, thupha sang taw leitung hau. Pawlkhat bang sia bang, Yangon ci, pawlpi sung bang khawng, son tawntung bang ma, a beng lai bung man, palin mai ah Pathian in a thu ngen sia in a Topa Pathian in a lai a beng a khong khawng, bek la pai tu, bang liang khawng sung, tua te pawl sia sia, lamban tot na hi. Pathian in tabang in a, si bang ma, hi bang in a, salan sawm vei lu, no sawm vei sawm bang om hithiat ni in a, Pathian kong hi nong hi tan ci. Ning vat so ni le nga pia tan ci, zang ti lo ci. Amate in a bis ci le nu de lang kon ci. Keima nong ning le ci. Hi in a, khatvei, lamban tot nu, hibang in a ki kalsuan nu pai. Tua Pathian dei na hi mal. Ama ngai in ta, kalsuan ta, Ama in a lam hong pui tu. Lamban hi ngawl le hi ngawl. A lam zong haksa tu hi kha le, a nuam na mun hong thet sia, Topa lampi, haksa nga zong hi tu hi kha le, hong thet sia ma hi ci sia phawk. Hi in a tu ni in a, a thupi bel sia sia, tu ni ei, tu ni biak inn sung i thet sia sia, tua Topa, Ama ngaingai, Ama muang sa, Ama dei na ki sik tak, i cong i na zong ma, tu ma i kong hi. Ci sia, tua sia mu in a, tu ni biak inn sia sia i pai tu. Sizang te i hua, Sizang te i biak inn ah pai zong tu. Tua sia sia, a dik kai ngawl, a thupi bel ngawl. Hi in a, Sizang kam pau hi uh sia ma, Mang kam ki pau thei ngawl dan, Mang te kung kikhawm da tong, i Kawl sung khawm da tong, Sizang kam pau na ma, Sizang kam pau na kikhawm, tua sia thupi tu ngawl. Tu ni nang le Pathian ki bel om om na sung ah, a hong biak inn, biak inn tatak hi ci in a tua sung ah pai hi tu sia. Thin sung tak hong biak natu. Na biak inn sia sia tu ni in a, thu vai sung in a, Ka ngam sia sia nai ngan zo le. Tu tua a tel na hi sia ci maw. No sung ah, the kingdom within you ci maw. Tua sia sia om sia. Tu ni nang le kei biak inn pi sia, i ngam sia Ama biak na, eima sung ah hong biak. Tua sia sia tu ni in a, biak inn sung ah ma biak inn pai sia sia. Tua Topa, i thin sung tak bia a om biak inn sung ah ma pai te, i ci sia tu ni in a phawk tong. Mawna pan i tai na mun, i buk na mun, i suakta na mun, Topa taw ki mu na mun, Topa i hong sap na mun, ciang in a Topa i hong ompui na mun, Ama hong ko na mun, tua sia sung ah ma i a theng. Tu ni in a biak inn pai te hi, ci sia, tu ni in a phawk tong. Topa in a asathiam, phawk tong, thupha hong pia tahen.